డోల్ కీతా. హలో. ఇయ్యా బార్తున్ వాతా? వా. Berapa nih? దిసంతా ఇందా వా. ఇందా వా. ఇందా వా. అద్దెం మాత్రం. Kotor ko. Bismillah, alhamdulillah. సమ్ది సొంగ్రనే. దిసంతా. సమ్ది. దిసంతా బాయ్? దిసంతా? దిసంతా. వరా. Agak tapi antum marah karena sama-sama. Bukan ya, Dewa. జాగా హోతి. తప్పి. Oh, mantap. Siapa? వరట్ బాయ్, వరట్. వరట్. బదన్ ఆసియత్. బదన్. चेक, ताकती भी। जहाँ तक भी। बदन आसियत भाई।